Ede beggún añár boro ókkol, beci maistor, alem, háfes ókkol diya. Tóile kissú iskul hálot foráde asé, ar kissú ye nizor mottor hefzahana, madrasa, beggún tani amar asé. Tóile aijja honó sáñti di félaiye, añára to fona bojjó ói giyói, en añára nombar no aní de. Elóm ot ki iman cúru asé, céc nai. Te aró bout dór asé. Añára ijjó cúru ói giyói, kaida ói giyói. Héndilla kalas dóre, kalas dóre, kitab ókkol baire, ar mumkin onora beggún fori zaiba. Ar onora ze amar talim mazé asó ehón, e talim mazé onora tún nizor ze dur foijjonto, dur zano, dur elómore, koumore forai. Talim loi añí maistor boni, añí boi táki, añí no boi. Añí zani na, aijja 100 bosór foijjonto koumore onora forai, héndilla onora tún daitto. Elóm bibá no cúde añár háli kán no zai, ibá báca nizor ma, báca báca no zai. Tóile onora beggún din foijjonto koumor hosa don naki? Amar hak boli. Etolla buli añí onorare hotá hoibolla sai, onora yar otu mout foijjonto, mani, báca ibá mani barabar no zai. Ar héndilla cúde Rohingya zubanor bái saiba no zai. Añárattún zubanor fáñti fáñti nizor decólla mehénot gora foribo. Añára Rohingya saile fottí ekkán fari. Añára Rohingyar bútore boro boro beci beci daktor, mastor onora asé, hezaro. Te héndilla injiniyar asé añára Rohingya koumor bútore. Daktor asé, háza háza mastor ókkol digiri pas ókkol asé. Añára Rohingya ókkol komzur, añára komzur boni zaibo zodi Allah, añárattún ehón nizor zuban elóm no asé, ar dec táki dec nai fán, nizor Borma sorkare añárare gulam banai raikké. Ehón añára ar gulam boni no tákibou de. Ehón añára ar gulam boni no tákibou. Añárattún dec asé, añárattún elóm asé. Añára ere foriyad, foriyad decór mazé añára racon há hé boni tákibou de. Incállah, añíyo mout foijjonto nizor decólla, elómolla, mehénnot goríbolla, jan dibolla toiyar. Onora beggún toiyar asó né? Añárattún zetrúm bari mora faibo, óitrúm bari decót za foribo. Elóm mehénnot gora foribo, mora faibo, decólla no, jan dibolla asó. Aijja añára koum, onora de duniya fore, añára koum kissú doriyat, kissú murat, bidece gile gile giyói. Tolla cúde añárar tola sóla dóri, tolla abar beci giyói de añára. Ar mumkin añára fottí zone asóle kiyá kiyá rakí, ar héndilla nizor elómot mehénnot goriyóre, beggúnottú decót za foribo. Ar añár torfóttu onorare request óibo de, mumkin taim asé, yíanor mazé decór mazé nizor elómolla, elómot mehénnot goribolla. Ar acá gorí buzí faijjó. Te onorare añí online or mazé fonná forai, beggún group or mazé joma goriyóre, ebbaire ebbaire no dekí, honnúa hoddúr asé, honnúa hondilla, añára no dekí, aijja añára beggúnore, aijja e mojlisor mazé añára beggún dara foijjí, añára Allah cúkuriya. Añára zodi nizor koumor fikir loiyóre, decór fikir loiyóre zodi añára e mojlisor mazé házir ói zaile, incállah, aijja e mojlisor mazé Allah, añára agor bosór mazé Allah. Fúañti mazé añára decór fikir loi así óile. Te yá Alhamdulillah, onora ere mujúd samne aiccó, nizor koumor fikir loiyóre, endilla mumkin ke yó fottí ekkán hamor mazé zaibolla, goribolla, hoibolla, te góró onottún cesta gorá foribo. Añár hotá eddúr, to onoráre añí dilla, gurú hotá bóut hotá, boro gurú hotá gíte táibo. Toi kiyólla, ekkán ham goille ham goille bec sombób. Añár torfóttu onekí ocánti faiyóre añár gurú maf gorí diyo, incállah añí onoráre maf gorí diyum. Toi añár hotá eddúr, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.